Arlawq, hawjeq iqnan aqduimaf-anr tiqkawv lof-aer ghaq yur-eu laer laeqhmq naeq lar-euq garkawv uqdzan-eu ngar maeqnan tiqpov-aer caw naeqlaf arlawq. Tiqkawv lof-aer gm-eu nuima anr-awq aerse. Tiqpov siq tiqkawv lof-aer gm-eu nuima anr-awq. Taiq pawf nar จงมีหัวใจของความสามัคคี arlawq. Heugar mrshawq Jarlif heudeuq bi gui-euq arlawq, aqyuif lawr. 1 Beqtuvluv-eu sanqbof deuvma 3 deuvyaq 8 Jarlif heugar heudeuq ngar maeqnan tiqkawv lof-aer yawqghaq navluf yawkhav bi aer caw mawf nya arlawq. Arsaq heulof-aer saq-euq ma aerse. Nawmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu uqtaf, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer gaq-awq. Nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, aqcawq-eu gharduq sharnoeq nya-awq. Taiq pawf aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-eu nae พระธรรม 1 เปโตร บทที่ 3 ข้อที่ 8 นะครับ หนึ่ง สอง สาม ในที่สุดนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นอกเห็นใจกัน รักกันฉันพี่น้อง มีจิตใจอ่อนโยนและถ่อมตัว Jarlif heugar heudeuq-anr dawqpaeq taq-awr nae iqnan garkawv smq kawv iq kawv byanni ghaq yur laer laeqhmq naeq lar-iq arlawq. Aerkhawf ni, garma keuvler-eu khoer aqdui ha clip video yawnymr nymr lar tiq hmq bi haw mawf nya arlawq, aqduimaf bae lawr. Aqduimaf arbar heumawr ngae, aqgeu jeq-aer naeq-eu nya-eu ni-awq. Jeqzaq teugar aqyawfmaf teu baqmaf-aer canluf-eu teudeuq, aqjir, arho, arkaq teu, maqmar dir nar aqyawfmaf teu-aq, mawrdo yawyaq mirnae, aqcawq nae cae-euq nar, aqcawq-anr maqcae ghaq nya lawr lawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf teu aqjeq mirnae cae ghaq nya-eu nga laer-eu nar, aqyawfmaf maeqbawq gm-eu mirnae, nuima gm-eu mirnae, maqghaqler nya-eu jeq, maqpyeufler nya-eu jeq, aqyawf ha khoermirnae mrpyeuf nya khoermirnae ghaqler nya-euq mae. Aqmeq ma yawnyir-or, iqnan aqduimaf pafpawr-euq kalizaq jir ni ngeur mae yawnyir-or. Maeqbawq tiqkawv lof gm-euq nar, nuima tiqkawv lof-aer joer-euq nar, tsawrhaqzaq heu-aq, maqmr pyeuf nya-eu laer tiqjeq-ir maqjav nga laer mawrlar awr lawq. Aer iqnan, aqdui ha pafpawr-eu kalizaq mur lafkhoer uqduq tanqnymr tsov tsovshaq-euq heu khawf ni, maqmar dir nar heu tiqghaq taef mr lawnmr-aq, heuzir yamawr lawnmr siq, ngar tiqghaq taef mr lawnmr-aq. Aerkhawf, aqdui ha pafpawr-euq kalizaq awr lawq, tiqghaq tiqlaf-aer cawmr, tiqghaq tiqlaf-aer cawdamq-euq jeq jav-eu mirnae, aqdui ha tserkhof laer arpyar daq-euq khoer-aq, maqmar dir tsov maqdir tsov nar nyiq khof tsov taef-a le heu lawr. Mirtsaq zeur ngae khof-anr maqgeuf nar lawr. Haeq-eu sher, heu nyiq khof-eu lafkhoer taef iqnan aqdui ha tsovshaq nya-euq heu, heu-aq, aqdui ha maeqbawq gm-awr mr-euq mirnae, Miqyaer nuima tsaq-euq jeq-anr aqdui ha caev tsaqler mr tsaqler-euq mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bif-awr nae bi tsovshaq naeq nya. Aqmeq ma yawnyir-or, khoermirnae maeqhu paw aqduimaf heugar heulof maeqbawq gm-eu jeq jav-euq nar, tiqjeq-ir taqguv. Uqshoe, arho hozaq khoerdeuq hawsher nawr, aqyawfmaf jeqzaq jadov maqni ghae-eu, yama jeq-aer ghae-eu khoermawr-anr bae aqjeq mirnae ghaqler nya-euq la? Arlawq, tiqghaq arjeq, uicuiv cuiv-aer, arjeq arho khoer baqmaf khoer yawqmawr navluf tiqkawv lof-aer maeqbawq gm-eu mirnae, yama khoermawr-anr, yama dzaeq-aer ghae jeq yaq khoermawr-anr bae ghaqler nya-eu. Khoermirnae iqnan aqdui ha-eu tiqjawr luf yawqghaq nae aerkhawf ni ghaq bif ma-awr lawq. Nuima gm-eu-aq, baoq anr-eu mae. Ngaq maeqnan-aer cawsheq, nuima gm-eu-aq, baoq anr-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-awq. Haegar uqshoe aqdui ha nae guiqdzeur-euq 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 8 gharduq dawq oeq dawq mawrlar. Awrlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer gm-eu nuima, ya anr-eu oeq jeq, aqjeq aqjeq anr-eu nga, aqjeq aqjeq aertaq-euq nga laer aqdui ha tiqkawv lof hawlar kar-eu. จากพระธรรม 1 เปโตร บทที่ 3 ข้อที่ 8 เราจะเห็นสี่ลักษณะของหัวใจของความสามัคคี Haeqnymr aqdui ha naqba tiq hmq-anr tiqkawv lof haw ma-awr lawq. Haegar ardanq bae-eu dawq nar, ngaq maeqnan-aer cawsheq, nuima tiqsiq taef-aer taq-awq aerseq. Tiqpov siq nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. ประการแรกคือจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน Awrlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer nuima gm maeqbawq gm nyani-euq gharduq teu-aq, nuima tiqsiq taef-aer yataq nga. Nuima tiqsiq taef-aer yataq nga. Iqnan aqdui ha pafpawr-eu kalizaq de, zaq dawqtawvluf awrlawq tsawrmawq tsawrkhav dawqtawvluf shawr jir-euq nar, aqdui ha kalizaq teu mirnan-euq nan nyiq ghaq lanqlar-euq mirnae, 176 ghaq byan. Dzeur yaf ghaq 174 ghaq. Aerkhawf ni mirnan, ardov paf-eu zaq tiq ghaq ma, arkiq zaq tiq ghaq laer lanqlar-euq mirnae, 176 ghaq byanlar. Aqdui ha sharnoeq ngae, 100 ghaq-eu nuima, 100 siq-eu nuima heu tiqkawv lof gm-awr nae, nuima tiqkawv lof taq-eu jeq jav-euq lawnmr-aq, maqpyeuf ler nya paq-aer ghae-eu aqgeu jeq par jav-a. Awrlawq, 100 ghaq-eu nuima, 100 ghaq-eu nuinoeq, Aqkuir aqlaf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf tiqkawv lof-aer gmlar-awr nae mr-euq lawnmr-aq, iqnan aqdui ha pafpawr Kalizaq-eu aqmur-euq lafkhoer, arnavni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu. Khoermirnae, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr nae, aqdui ha pafpawr-euq Kalizaq-eu aqmur yawdaef daef kar-eu laer aqduimaf-anr bae kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Haegar Jaceuq-eu sanqbof 133 deuv yaf tif-anr, Jarlif lafkhoer laer aertaq-euq nya. Hawsher-eq, maernmr deuq nuima gm-awr, tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Taqi pawqguir bi narhaq nya. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 133 ข้อที่ 1 ดูเถิด เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน Aqyuif nyir iqnan, aqdui ha-eu tiqjawr-eu, aqma aqda pyeuf aqbawr deuq, nawr nawmaf zaq jawr nga. Aqdui ha-euq zaq, nyiq ghaq smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq armyavni par jawr lawr khawf nya ngeur. Aqdui-euq zaq teu tiqkawv lof nuima maqgm ni jawr-euq nar, nawmaf-eu nuima aq jov ghae nya. Laqkhaq caer mya. Ngeur nar laqkhaq maqcaer-a laq? Maernmr deuq maeqbawq maqgm, maernmr deuq nuima tiqkawv lof-aer maqjer, tsaqler jirler jeq maqjav-euq nar, aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu deuq-aq, zaq-eu gharduq noeqshaq-eu tiqjawr maqjir ler-a. Ngeur mae loq, ngar pyaq smq maernmr jawr ma. Smq maernmr jawr-eu, ngar pyaq jirni teunar maeqbawq maqgm-a. Ngaqma ngaqda nmr-aq nuinoeq cuivnoeq shaq mae laer ngaq-anr tov jan mya-awr lawq. Aerlawr khawfni nymr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tiqjeq nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tiqjeq nar, hawjeq, ngaq nyir nyir shaq ghaq, nymr pov-aq dawq ngaeqcawq lar, ngaq pyaq guiqlanq shar cawluf-eu, ngaq nyir nyir shaq ghaq-anr maqaer, nar, ngaq-euq nyir aqghanr ghaq-anr maqaer, nar guiqlanq shar cawluf aryamq heu lafkhoer, haeq Miqyaer arlawr arlawr-aer ngaq pyaq guiqlanq shardawq-anr bae narhaq nga laer mawrlar, Iqnan aqnyir shaq ghaq ghoer khof lar mae. Ngaq nae khawf dawq ngaeqcawq khof lar, ngaqma ngaqda nae-awq dawq ngaeqcawq lar. Khoerngae-aq, arkhof arkhof jawr khawfni teu-aq saq tiqpov-iq maqtov laf ni jawr-a. Nar nymr pov-aq Irsaqleqlav mirkhanq irdov-eu nar, ngaq nae aernaeq taq-iq, aqma aqda nawr garmr arjaev jawrka-ir taq mir-aer nawq-anr duqkhanq lanr nga laer, jawrnan tiqjawr-anr tiqpov nawr ghawqnaq naq ngae nan, aqma aqda nae tocawq tocawq jawrnaeq laf nyir-or laer aernaeq-awr lawr. Nymr pov-aq naqbawr par gaqler-a nar. Nar khoermirnae haeq heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Dzeur yaf-euq navmaqtser-aq, iqnan ngaqma ngaqda nuima tiq sharlar maeq laer ngaq-anr tov jan-eu nya. Khoerlof durni iqnan aqdui ha pafpawr-euq Kalizaq-eu aqmur, iqnan aqduimaf Kalizaq-eu lafkhoer teu tiqghaq tirghaq maeqbawq maqtsaq, tiqghaq tirghaq maeqbawq maqgm-euq nar, aqsurghaq nuinoeq shaq-a nar nymr pov-aq, aqduimaf-euq Miqyaer. Aqduimaf-euq Miqyaer aqyawf laqkhaq maqcaer nya. Aqduimaf-euq Miqyaer aqdui-euq gharduq, aqdui ha maeqbawq maqgm-euq nar, aqyawf aqdui-euq gharduq nuinoeq shaq-eu mae. Khoerlof durni Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Jaceuq-eu sanqbof 133 deuv yaf tif aertaq-euq lof durni Jarlif lafkhoer yaw-aer nga aernar, hawsher-iq laer aer nga. Maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-euq arbar tmq arnavni hawmuiq-eu nga. Arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae iqnan aqdui ha pafpawr-euq Kalizaq maqaer, aqdui ha Kalizaq mirtsaq khoertav doeni jawr-eu heu, Aqda Miqyaer-euq nuima yurle laer nar, aqdui ha Kalizaq armaf armur baw mae. Aqdui ha nar saqpaq kirtsaq jawr nga. Aqdui ha Taiq meuq-anr armur murma smq mur jawr-a, saqpaq kirtsaq, saqhaq kiq Baptist nar aqduimaf-eu Taiq mirkhanq jawr-eu Kalizaq heu armaf armur baw-eu nga laer-aq, aqdui ha tiqghaq-eu zaq taef beu khoer-aq Aqda Miqyaer. Khoermirnae iqnan aqdui ha jir ni, armaf armur baw-eu nga laer-aq, nuima maqghawq-ir ni maeqbawq gm, nuima tiqkawv lof joer-euq nar, haeq heu nga. Aqda Miqyaer geufmawf-eu jeq jeq-eu jeq, Aqda Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu jeq. Aqmeq. Khoermirnae iqnan aqdui ha pafpawr-eu Kalizaq jir ni, tiq yar ghaq dzaeqni jawr-eu heu, Aqda Miqyaer laqkhaq bicaer, Miqyaer aqdui-euq gharduq laqkhaq caer caer bijawr ma laer nar, maernmr deuq maeqbawq yagm nga, nuima yagm nga. Maqcae jaqni laer beu maqjawr nya lawr lawr. Maeqbawq gm-eu laer aer-eu teu-aq, nuima gm laer aer-eu teu-aq, maqcae jaqni jawr nya gar aer maqngar de. Aqdui ha mqjeq tir-a siqnya-awr lawr. Aqmeq ma yanyir-or. Nuima arnavni gm khawfni maqcae jaqni aqtiq ghaq maqjawr nya. Maeqbawq arnavni gm khawfni maqcae jaqni maqjawr nya. Hae iqnan aqdui ha khaqdzer-a Miqyaer-anr bae sharnoeq sher. Nawr maqgaq-a deuq, nawq khaqdzer-a nawq Miqyaer-anr gaq mir-a-iq, deurma jeq mir cae-a tiqpov-aq nar, maqgaq gar cae-a lafkhoer maqngeur-a. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq jir ni, tiqjeq tiqnav tiqpov tiqnav maqtsaq maqdzer ler-eu jeq nmr jav taef-a. Aerlawr khawfni aqduimaf tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae, tiqghaq tirghaq aqjeq nga, ya cawq ghoer-eu jeq teu mq jav nga. Hae iqnan-anr aqdui ha Kalizaq-eu lafkhoer-aq, iqbax pyaeq nya-eu teu hmq-awr lawr, marmar dir nar, aqduimaf-anr Miqyaer nae aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq jeq aqdui ha yanoeq keuv-a. Miqyaer aqdui ha-anr bae-ir, ngar iqbax teunav nav-aer mr-eu, ngar teunav nav-aer jawf-eu, ngar teunav nav-aer ja-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ngaq-anr jeq mirnae iqbax pyaeqnaeq laf-euq nya le. Miqyaer aqduimaf-anr bae jeq mirnae iqbax pyaeq nga-aer nar, aqdui-anr Miqyaer gaq-eu mirnae, Miqyaer yawqjawr navluf aqdui ha mrlaeq-euq jeq-anr maqnoeq taq ni, Miqyaer aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq nae gaq ghaq aqduimaf-anr bae. Aqmeq. Khoermirnae ardanq bae-eu dawq-aq, maeqbawq gm-eu lawr, tiqghaq tirghaq nuima tiqgar taq-eu haeq teu hmq-awr lawr. Nyiq kawv tiqkawv ngaq-euq maeqnan aer cawsher nymr pov-aq, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq aer sher. Aqgeu jeq-a laer, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer maeqbawq gm-eu jeq jav nya ni-a, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq jav nya nga. จงเห็นอกเห็นใจกัน Taiq paw nar uicuiv marjaeq-a dawq heudawq tiqghaq tirghaq, aernae aqduimaf aqkaq dawq nar, จงเห็นอกเห็นใจกัน laer-eu teudawq, aqduimaf aqkaq-eu dawq nae maqyurdov nya. Ghawqshaq gaq-eu laer mq-eu nar maqaer nya nga. Tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq. Nar-eu gartu iqnan aqdui ha tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu laer-eu teu aqgeu jeq-anr aerkeuv-eu nga laer aer-eu nar, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu teu-aq, nawq-eu nuima ngaq-anr shardawv-awr, ngaq-eu nuima nawq-anr shardawv gar aer-a jeq. คือความเห็นอกเห็นใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา Aqjeq laer aermawf-aq deuq, nawr maqya ler-eu jeq, nawr maqgeuf mawf-eu jeq, ngar yasiq nya nga. Teu-aq, nawr maqya ler-eu jeq mir-aer ngar maqya janr nga. Nawr maqya ler-eu jeq mir-aer ngar maqya mr nga. Nawr maqya ler-eu jeq mirnae ngar maqya ngaeq nga. Nawr jir ni ngar maqya ler-eu jeq maqya mr nga nar, ngar maqya ler-eu jeq maqya ngaeq nga. Ngar maqya ler-eu jeq nawr maqya mrdov laf nga. Iqnan aqdui ha ความเห็นอกเห็นใจ laer-eu teu-aq lawr, tiqghaq tir-aq ghawqshaq gaq-eu teu-aq, khaqdzerzaq miqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq, tiqghaq tir-aq ghawqshaq gaq-eu jeq lawr. Aqduimaf teu baqmaf-aer jawrgar jir ni nuima teu siqya yamq nga. Aqmeq ma yawnyir-or. Nar, aqgar tu ในด้านจิตวิทยา จะมีสี่สิ่งนี้ arlawq. Arjeq aqcawq nae yasiq tsawrganr jawr-eu deuq nae, aqyawfmaf nae, arjeq aqyawfmaf nar aqdui ha nuinoeq aqjox noeq aqjox nga laer aqyawfmaf sanqbof jawr laf-awr nae lar mawf-awr deuq lawr teu cawtser siqnya arlawq. Cawtser siqnya nar, aqdui ha โรคซึมเศร้า siqnya ma. Tiqghaq taef jawr mawf-eu arlawq, maqdaef nanr maqdaef mawf ni, aqmyan khawf ni yawqhar yawqha lavsaef ma laer taef noeq-eu teudeuq, teudeuq nar, โรคซึมเศร้า laer kur nga cawq. Nar heu mirnae โรคซึมเศร้า teu pyeuf nga laer tserduq nya ni-aq, นักจิตวิทยา heudeuq nae jeq tir yabi jacawq-ir-a. Teu marmar dir pyeuf nga, maqpyeuf nga laf laer aqyawfmaf nae yabi tserhaw-a. Tserhaw-awr nae ar ngeur nga teughaq laer nar, aqyawfmaf aqduimaf-anr bae jav ghaq bi-awr nae bi dzaq mae nar, teugar tmq lavsav-eu ghaq tuf lawr. Aqyawfmaf heu oeqdawq heu oeqjeq heu oeqkawv ya jav nga laer nga ardanq bae-eu nar, ardanq bae-eu kawv nar arlawq, aqduimaf tiqghaq tir-aq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu saevdzeuf teu oeqjeq jav-eu teu ardanq bae jeq nar, การรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น Hae iqnan aqduimaf baqmaf-aer jawr-eu teu, maqngeur nar aqdui ha aqkhaq dzaer miqya garkawv maqaer, aqdui ha zaqdeuq yawqjir garkawv maqaer, arlawq, iqnan aqdui ha yawf nymrjir-anr yawmuiq paq-aer sheuqghae nya nae-eu gharduq-aq, aqdui pyaq-eu yawf lafkhoer jawr-eu aqma aqda aqli aqbur zaqdeuq-euq nuinoeq nuima khoer yasiq nya-a. Teughaq aqjox noeq-a, teughaq aqjox ghae, teughaq aqjox ghae laer lawr. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha ghawqshaq gaq-eu jeq taef-aq, nawr aqjox noeq nga laer ngar yasiq nya nga. Nawr aqjox noeqluf-a laer ngar yasiq nya nga. คือการรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่น Nawr aqjox noeq nga laer ngar siqnya-euq nar, ngar nawq-anr, nawmaf-anr cawq ghoer ni, nawmaf ghovshaw larni, ngar ya laejae nga. Ngar ya laejae nga. Nawmaf ngaq-anr bi ghovshaw maqngeur, ngar ghaq ngaq nawmaf-anr ya ghovshaw-eu. Nawr noeq-eu jeq ngar siqnya-euq mir-a. Naqbaq nyiq nae, การเข้าใจมุมมองของผู้อื่น Nawr aqgeu jeq aqjox pyeufluf-awr nawr aqjox noeqluf nga laer, heu aqdui ha yasiq nya nga. Ghawqshaq gaq-eu jeq nar lawr, ghawqshaq gaq-eu jeq. Nar iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq taef-aq ghawqmya ghaq teu, garkawv tiq hmq dovlar-euq nar hawkhaeq maqdur ler-a lawr, hawkhaeq maqdur ler-a. Garkawv aqyawf tiq hmq dovlar-euq teu, tiq ghaq tirghaq haw-eu, tiq ghaq tirghaq noeq-eu jeq khoer maqdur ler-a. Haeq khoermirnae, iqnan, nawmaf aqjox-aer hawluf, nawmaf aqjox noeqluf-eu khoer ngar yasiq nya nga. Iqnan ngaq-euq saqlaqma, aqyawf nar yawcaev-eu laer teu ngaq-euq navmaqtser ghae-a lawr. Tiqjeq nav dovlar-euq nar, aqyawf-aq, nuinoeq aqkhoer pitaq-awr nae noeqtaq-eu laer teu nar maqbaw-a saqlaqma. Mawrlar-euq nae, pyeuflar-euq nae, tav laer aer-a yawf saqlaqma nar. Nar ngar maqngeur nya. Ngar maqngeur nya. Mawrlar-euq nae, pyeuflar-euq nae, tiqpov tiqnav ardzaeq dzeur-eu laer maqngeur nar, maqor taeq coer-eu laer maqngeur nar, maqngaeq dov peuq nya nga. Khoer ghovshaw laeq gar guv nya, nuima nar-ir gar guv nya. Aerkhawf ni ngaq-euq saqlaqma yawf heugar heulof ghae-eu teu-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-eu mir-a maqnga nar, aqyawf nar, yawkawr-aer ma-aer garkawv khoer mq lavsaq mawf-a. Aqyawf khawf ni-euq noeqbanq noeqbanq-aer maqya jawr ni, arlawr. Nar khoermirnae, aqyawf-euq saevdzeuf hawr ngaq-euq saevdzeuf teu mq uqcif beugar. Aqyawf nyi-or, khoermirnae iqnan aqdui ha baqmaf-aer jawr-eu teu-aq, arlawr, nawqha-euq hawkhaeq, nawqha-euq hawjeq hawkawv khoer siqnya-awr nae, arlawr, aqdui ha tiqkawv lof ya jawr taf-eu nga. Naqbaq smr nar, การไม่ตัดสินผู้อื่น. Naqbaq smr nar, yarkhaq dar mq ya taeq ngaq aqdui ha ghawqshaq gaq-eu nuima teu siq anr-eu nar, ghawqshaq gaq-eu nuima teu nar lawr, arlawr. Hae, yawjeq majeq javma iqnan aqdui ha Miqyaer hawr aqdui yawkaq teu, aqdui ha iqbax maqmr ni tiqnan mqjawr nya. Iqbax maqmr ni tiqnan mqjawr nya aqdui ha. Nar Miqyaer aqdui nae iqbax mr-euq jeq-anr bae yarkhaq dar lawnmr aqluf tiqnan armyav pov yadar maqsiq da. Ngeur mae-a. Miqyaer aqduimaf-anr bae yarkhaq armyav pov yadar-eu maqsiq. Miqyaer aqduimaf-anr bae diq nmr-aq tiqnan armyav pov bidiq maqsiq aqdui ha. Aerkhawf ni Miqyaer aqduimaf-anr yarkhaq dar-eu jeq maqjav ni, aqjeq mirnae, teulof-aer pyeuflar laer aer-eu nar, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu jeq nae gaq ghaq Miqyaer. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae iqnan aqdui ha-eu daefzir lafkhoer jir ni-awr lawr haeq teu nga yanyir-a, aqcawq-anr yarkhaq dar-eu teu taqtaeq, yarkhaq taqdar, yarkhaq dar-eu aqdui-euq gar maqnga. Naqba oeq, การสื่อสารความเห็นอกเห็นใจถึงกัน. Oeq nar, aqdui ha ghawqshaq gaq ma laer aer-eu teu, maeqboeq taef-aer ngaeqngaeq-aer maqya janr-a. Gaq-eu laer aer-eu teu-aq, aqsurghaq awq ni ngaeq nya. Ngar nawq-anr ghawqshaq gaq ma, ngar nawr noeqkeuv ma, ngar nawq-anr ngaeqghae mawf mir-a. Maeqlar-aq, aqjeq laer saqyoeq maqtsof, saqyoeq maqanr maeqlar mirnae, kawqsheu-awr jeq dawqkawq aqjeq laer awq kawq nya jeq. Aerkhawf ni, gaq-eu jeq teu, ghawqshaq gaq-eu jeq teu aqgeu teu byanlar nga nar, aqgeu teu mawrlar nga. Mrdov shardov laf nga. Aqdui ha daef nga. Iqnan ngar hawr ngaq-eu saqlaqma, tiqkawv lof maqbar dzaq-eu minav cawq smrkhof cawq nae bar dzaq-ir. Ardanq bae ngae nae aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nga deuq. Nar, iqnan keuvni aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nya. Gaq-eu nuima deuq. Aerkhawf, turlar nar ngaq-euq saqlaqma-anr taef daeq nar, teu marmar dir gaq gaq-aer mae. Marmar dir gaq gaq bar mae. Maqngeur-a. Jaqmyawf. Iqnan aqdui ha teu ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu teu, maeqboeq taef-aer maqya ngaeq. Ya mrdov laf, ya shardov laf nga. Ya mrdov laf, ya shardov laf nga. Iqnan aqdui ha haeq gar heulof-aer ghae-eu teu-aq, Miqyaer-anr ya dzawgeuf mae yanyir-a. Aqkar caeqlar-eu siq, arlawq nyiq shawq nga lawr bala tser nyiq siq byanlar-eu Sanqpaq Yeqsur daefle aryamq keuvlar. Yorhaq sanqbof deuvma smrbi aqtser kov-anr, yaer lafkhoer laer aertaq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taeq khawf bif le-euq mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maeq-eu tsawrhaq-eu taf maqbyav zir lafkhoer yadaef-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq mya de, nawmaf tsawrhaqzaq-anr gaq ma de laer taef ngaeq ngaeq-aer jawr-euq lawnmr-aq, mrdov shardov laf-euq jeq maqmawr-euq lawnmr-aq, haeq, laeq gar gaq-eu jeq teu, tsawrhaq shir nar siqbur ma-anr ya ir-eu, tsawrhaq shir nar Miqyaer aerkhaq dar-eu, laeq aqgar gaq-eu jeq teu. Aerkhawf ni maqngeur-a. Miqyaer aqyawf gaq ma laer aer-eu khoer, aqduimaf tsawrhaqzaq yarkhaq dar-eu jeq-anr buq-ir nyani, Sanqpaq Yeqsur khoermir bidaef le-a. Khoermirnae gaq-eu jeq-aq, Aqda Miqyaer nae mrdov laf-euq, Zaqyo Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-euq jeq-anr mawrlar ngae byanlar shawq-euq maeqnar, gaq-eu jeq khoer. Khoermirnae iqnan aqdui ha yawqghaq navluf arlawq gaq-eu jeq taef-aq maeqboeq taef-aer taqngaeq. Aqmeq ma yawnyir-awq. Ngaq maeqnaeq-aer cawsher ma-aer gaq-eu jeq-aq, maeqboeq taef-aer maqngaeq. Maeqboeq ngaeq-eu lof-aer, aernaw aqbo, uqcif maqngeur jeq nya-awr lawq. Tiqpov siq gaq-eu jeq-aq, aqli deuq jir-awr khar gaq-eu jeq-aq, maeqboeq taef-aer taqngaeq. Maeqboeq ngaeq-eu lof-aer, mrcaw daefcaw. Aqmeq ma yawnyir-awq. Gaq-eu jeq-aq, nawr dawq arnavni ngaeq muiq nya, nawr dawq arnavni ngaeqcoer nya-euq khawf ni-eu, nawr mr-eu shar-eu jeq khoer dawr naq-aer jav-euq nar, gaq-eu aqpawf-anr mae. Teu mar dir gaq-eu jeq maqngeur-a arlawq. Naqba smr, naqba smr arlawq. Ngaq maeqnaeq-aer cawsher, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer gaq-awq sher. Tiqpov siq aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer gaq-awq. ประการที่สามคือ จงรักกันฉันพี่น้อง arlawq. Iqnan aqdui ha aqyuif aqnyir teu aqsurghaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr-eu yawkaq-anr, Yeqsur-euq zaqlanr Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar naeq-aer lar, Sanqpaq-or, nawq-euq maernmr hawr-eu nawqma, nawq-eu nae dawq ngaeqcawq mawf nya laer lafnyir lofluf nga. Sanqpaq Yeqsur-a laer aernaeq lar. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aryamq khoer lafkhoer aernaeq-eu laer ngaqma ngaqda aqsurghaq. Ngaq maernmr aqsurghaq. Ngaq-euq maernmr, ngaqma ngaqda-aq, tsawrhaqzaq guiqlanq maqkaq, Aqda Miqyaer-anr siqnya, Aqda Miqyaer uqduq tanq khoer-aq, ngaq-euq maernmr taef ma laer aer-a, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq-euq yaeqnyir taef ma laer. Khoermirnae, iqnan aqdui ha Kalizaq, arlawr, Kalizaq heu-aq, nawr aqgeu jeq-aer jeq-aer car khawf nya ngeur-iq. Marmar dir-aer nar, aqduimaf aqkaq, aqduimaf aqkaq teu-aq, ciqgui khof le nar tiqma tiqda-euq zaq taef. Hawr-eu iqnan aqdui ha, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq, arlawr, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq taef maqngeur. Mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq siqpar yaeqpar lam heudawq tawrluf, tiqma tiqda-euq zaq, tiqma tiqda-euq nae jeuqle-eu le taef-a. Khoer-aq, Aqdamq hawr Erbav. Nar, Aqdamq hawr Erbav-anr bae-euq khoer aqsurghaq nar, Miqyaer. Nar khoermirnae, dawrcoeni ya aer-eu nar, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, arlawr, aqdui ha-euq maernmr taef mae. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq ma ngeur jaeq, Kalizaq-eu yawkaq, nawr maernmr laer maqsawr-aer, aqsurghaq maernmr laer sawr nmr nar, aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae, aqduimaf teu tiqghaq tirghaq gaq-eu laer aer-eu teu-aq, maernmr yawkaq gaq-eu jeq-aer gaq nga. Maernmr yawkaq gaq-eu laer aer-eu teu hae iqnan, ngar aer ma-awr lawr, ngar pyaq smq maernmr jawr-aer ngar dovdov shaq-ir. Marmar dir nar, ngaq nyir nyiq ghaq-anr aqyawf tiqkawv navni gaq mir-a nga. Arlawr, lawqpir-anr gaqdzaeq arcuf-anr teunav-aer maqgaq laer maqngeur nya. Arcuf-anr gaqdzaeq-awr, aqnyir saqghaq-anr gaqdzaeq-awr, aqgeu ngaq-anr gaq-eu jeq khoer teq-eu laer jir maqngeur nya. Aqyawf tiqkawv navni gaq mir-a. Nar khoermirnae iqnan, aqdui ha-euq pafpawr-eu Kalizaq mur lafkhoer, arlawr, pafpawr-eu Kalizaq mur lafkhoer, yahuiq yanyir maqtser ni ngaq gharduq nar tiqkawv dini gaq mir-a nga. Tiqkawv dini gaqluf mir-a. Khoermirnae iqnan aqdui ha, Kalizaq-eu lafkhoer-aq, Kalizaq-eu lafkhoer-aq, arlawr, gaq-eu laer-eu teu maernmr yawkaq gaq-eu lof-aer ให้เป็นความรักฉันพี่น้อง maernmr yawkaq gaq-eu lof-aer yagaq nga laer mawrlar-awq lawr. Nar khoertaef maqngeur-eu, iqnan aqdui ha pafpawr-eu Kalizaq mur lafkhoer pawr-euq khoflar sher nar, pafpawr-eu Kalizaq-eu armur teu, aqdui ha paeqyaq, uqduq tanqnymr tiqsiq-anr dav, saqlaq tiqghaq-anr taer ghoe-awr jawr, garma gar tiqmaf-anr taer ghoe-awr jawr, Miqyaer tiqghaq-anr taer uqduq tanq, aqdui ha pyaq, yawqhar yawqha maqgaq nya-euq nar, aqsurghaq aqdui ha-anr gaqlar-a nar, aqsurghaq aqdui ha-anr gaqnaeq laf. Maernmr yawkaq, uqduq tanqnymr tiqsiq-anr jawr-eu garnae, tiqghaq tirghaq maqghoer maqgaq nya-euq nar, aqsurghaq aqdui ha-anr gaqnaeq laf. Aqmeq ma yanyir-or, maernmr yawkaq yagaq aqdui ha. Tiqmur lafkhoer jawrluf-eu mir-a, uqduq tanqnymr tiqsiq lafkhoer davluf-eu mir-a. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha-anr ghaq bif ma-awr lawr. Nawr tiqjeq noeq, ngar tiqjeq noeq-eu teu-aq, paqkaq tif mae. Arlawr, aqdui ha tiqnymr khanq-anr jawr-eu taf, arlawr, khaqdzerzaq miqzaq taf nuinoeq tiqgar maqdur ler jir-a, tiqgar maqtsaq ler jir-a. Nar iqnan, buiqtsawr tiqnymr jawr, ardovpaf tiqnymr jawr, arlawr, ardov ghoerlaf tiqnymr jawr, ardov han tiqnymr jawr, aqduimaf-eu teu tiqghaq tiqnymr jawr nga teu yawqha nymrdanq yawqha baw-eu beu, nuinoeq maqbeu gar-aer, aqsurghaq pyeuf nya nmr nar, nuinoeq-aq beugar mae yaeq nyir-a. Aerlawr-eu khawfni, arlawr, baqmaf-eu nuinoeq laer jav nar, baqmaf-eu nuinoeq, baqmaf-eu arpyar. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha teu aqgeu jeq nae ya lavtsaq geuf-eu nga laer-eu nar, maernmr yawkaq ghawqshaq gaq-eu jeq nae ar ngeur nya teu-aq, ar ngeur nya teu-aq, arlawr, tiqpov tiqjeq tiqnav, tiqjeq tiqnav lawr, arlawr, aqdui ha-eu nuinoeq arnavni tsaq ma laer-eu khawf, maeqbawq mr ngae, baqmaf myaqdzaeq-euq jeq-anr aqdui ha yagaq tsaqlar-euq mae. Aqdui ha nae nuinoeq noeq-euq jeq khoer, aqdui ha mrma laer noeq-euq jeq khoer, arlawr, tsaq-eu law hawr-eu khawf, tiqjeq tiqnav, haeqnymr aryamq heu lafkhoer, aryamq-euq jeq maqdan lar-euq, maqgeuf nya lar-euq jeq laer jav teu. Aerkhawf, aqdui ha nae noeq-euq jeq khoer tsaq ma laer noeq-eu mir-aer, tiqnan danlar tiqnan yaeflar-eu jav nar, baqmaf gaq tsaqlar-eu. Aqmeq ma yanyir-or. Haeqlawr ngae ba nawmaf, nawmaf jawrgar jawrle baebae ngae, hawshuiq jaq ngae nawmaf aqgeu jeq janr-iq. Pafpawr-eu Kalizaq deuq, mrmyawf anq maqnga. Ngar mawrlar nae taf-aer lafnoer toeq nae aer maeq-a. Maqngeur. Guiqlanq shar-iq jeq te. Daqmiqyaer-or, ar teu-aq, ngaq-anr tov bi jav mawf nya ler teu-aq. Arlawr, ngaq-anr tov bi jav mawf nya ler teu-aq. Nar tiqkhaeq par jawr-euq nar, nyiq khof tiq khof keuvlar ngae, arlawr, nyiq khof tiq khof keuvlar ngae, aqduimaf Kalizaq deuq mrmyawf yur-awr nae anq maeq lawr. Anqsmr maeq-awr nar, mr ngae khof, anqsmr maeq-awr, anqsmr-awr nar, arhaeq nymr paq, ngaq nae lof taq-euq, ngaq nae noeq taq-euq khoer aryamq tsaqlar shawr-euq mae nar, garma gardeuq maeqbawq mr gar ja shawr maf nar, a laer, aqdui ha Miqyaer-euq dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer mrmyawf anq gar, Yeqsur daepyav daesav jir-awr, Yeqsur nuima aqlaqkhaq maqtser-eu jeq-eu arbar arpyeuf larhawq jav jeq laer ja shawr maf ya ya. Nar garma gardeuq jir ni, awr, tov nar, aqjeq nga maqpar ya anq ngar lawr laer gar tsaqlar mae. Khoerngae khof-anr nae nar, khoerngae khof-anr nae nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer hae, hawshuif tser shuif jaq aryamq lafkhoer arsiq-aer lof dawqtawvluf aqduimaf nae damq khoer-aq, aqcawq-anr bifnaeq jir, deuq mir bifnaeq jir lar-euq mae nar, aqmeq ma yanyir-or. Nar khoermirnae yawqjeq navluf aryamq arlawr jav-eu mae yawqnya-awr lawr, aryamq arlawr jav mae, aryamq arlawr jav mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae laer aqdui ha siqnya-euq nar, aqdui ha nae noeqtaq-euq arpyar nuinoeq khoer mq taq byaerdzae. Nymr heukhof maqpyeuf ler nga laer-aq, aqkar nae yawkhof par ja pov lar, heukhof maqpyeuf ler nga, yawqpov yawqja pov lar-euq nar, aryamq gar tsaqlar-eu laer jav-eu deuq tsawrhaqzaq deuq-a lawr, aryamq tsaqlar-euq lawr. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha deuq aqjeq laer paraer lawr khawfni, awr lawr, aqdui ha maernmr taef ma. Aqdui pyaq yaq maernmr taef ma. Maernmr taef mirnae, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu teu, awr lawr, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer tiqghaq tirghaq yagaq. Arsaq saq-eu ngar maeqnaeq-aer sheuqsheq, nuima nanqyuni ghae-awq arsheq. Nuima nanqyuni ghae-awq. Aqduimaf teu gmlar nyani-aq awr lawr, tiqkawv lof maeqbawq gmlar nyani-aq, tiqghaq tirghaq nuima nuinanq nuiyu taq-eu jeq ya jav nga. จงมีจิตใจอ่อนโยนและถ่อมตัว Maqtaeq-eu sanqbof 23, deuvyaq tiq-anr nae 39. Aerkhawfni, deuvyaq 12 taef guir nae bi narhaq nya-awr lawr. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur laer aertaq, yawqhar yawqha taqhuiq-eu aqsurghaq maqkaq, taqnyir-eu gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu aqsurghaq maqkaq, taqhuiq taqmanr-eu jeq za taef-a. ไทย พอ guir bi narhaq nya-awr lawr, ใครยกตัวเองขึ้นจะต้องถูกทำให้ต่ำลง ใครถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น Sanqpaq Yeqsur garkawv hmq-awr lawr, aqyawf aqsurghaq-anr aerkeuv luf nga laer aer-euq nar, Paqliqsaer deuq-anr aerluf-a. Yawqhar yawqha ciqhuiq-eu, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq, taqteq-eu jeq-anr, taqnyir-eu jeq-anr daq-eu mae. Aerkhawfni, nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae yawdaef daefnya-eu tsawrhaq, aqcawq nae taqpoeq taqhuiq naeq ciqgor naeq gar yadaq-eu mae laer. Nar, Paqliqsaer heudeuq maqngeur-a. Arnan aryamq khoer lafkhoer Paqliqsaer heu nar-awr lawr, nuirmanq za mawf-a. Aryaq za mawf-a. Aqcawq nae aer, uqduq ga mawf-awr nae bi tanq mawf-eu jeq geufmawf-a. Awr lawr, aqgeu tu ir khawfni, haeqnymr aqyawfmaf dmluf arbar teujae paerkhanq paerma dm-awr nae laer can. Awr lawr, aqcawq tsawrhaq geutu jawr nga laer ir ir, aqcawq nae uqduq bi ga mawf, aqcawq nae uqduq bi tanq mawf, aqcawq nae yawyaw bi bawr mawf-eu. Haeq heu-aq, yawqhar yawqha taqhuiq mawf-eu, yawqhar yawqha ciqhuiq-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur garkawv hmq-anr aqgeu jeq laer-a teu, Paqliqsaer deuq-anr daeq-eu jeq pyeuf-eu. Nawmaf yawqhar yawqha taqhuiq taq, taqteq-eu jeq-aer daq taef-a. Aerkhawfni, nawmaf aqkuiq aqmaqkaq yawqhar yawqha nuima nuinanq nuiyu-anr nae, yawqhar yawqha taqteq luf-eu teudeuq-aq, Miqyaer nae ciqgor, Miqyaer nae ciqhuiq, Miqyaer nae taqhuiq naeq-a gar yadaq taef-a laer aer-eu jeq pyeuf nae nya. Leudurni awr lawr, Maqkuv-euq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 45-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf haiq laer aertaq-euq mae nya. Yaer lafkhoer laer aertaq, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu laer oe-euq maqngeur-aer, aqcawq-euq kuirlaf geuf-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq aqyawf-euq daefzir bif-awr zeurkhof-eu laer oe-euq mae. ไทย พอ guir bi narhaq nya. ในมาระโกบทที่ 10 ข้อที่ 45 เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่มาเพื่อจะปฏิบัติคนอื่น และให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก Aqjeq laer aer-a teu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu, Ngar nawmaf nae ngaq-anr bi ngaeqghae-eu, nawmaf ngaq-euq zaqkhav bigeuf-eu laer oe-euq maqngeur laer nga. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq aer-a, Ngar nawmaf-anr ngaeqghae le-eu, nawmaf-euq kuirlaf-euq zaqkhav geufle-euq ma laer aer-a. Sanqpaq Yeqsur nuima nuinanq nuiyu arnavni anr nya laer hawsher nawq. Mqmir bae-euq Miqyaer pyeuf-eu, mirtsaqzaq pyeufle-awr, aqduimaf-euq gharduq lef-aq khoertav kamq shir le-euq teu. Marmar-ir nar, aqdui-euq gharduq mrnaeq le-euq, aqdui-euq gharduq lawrnaeq le-euq jeq pyeuf mae nya. Khoertaef maqngeur, Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf ngaeq-eu taef maqngeur-eu, arlawq, aqyawf ngaeq-eu taef maqngeur-eu, aqyawf mrdov laf-eu jir ni jav. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur aqkuir-anr ciqnaeq lar paq-aer ghae-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq zaqlanr deuq-anr, arjeq zaqlanr deuq aqkuir-anr ciqnaeq-eu hae. Sanqpaq Yeqsur nuima nuiq-aq nuiyu teu navni taq-a yaeq nyir-or. Khoermirnae iqnan aqdui ha tiqghaq tirghaq maeqbawq gmnya ni-euq gharduq-aq, nuima nuiq-aq nuiyu teu siq maqanr-euq nar, maqpyeuf ler nya, maqpyeuf ler nya. Yawjeq majeq tsawrmawf deuq-aq, nawmaf zaqdeuq ngar aer narhaq mya, nawmaf zaqdeuq mirnan-anr daefle-eu zaq Yawqha arkhof-anr sarciv-awr nae zaqdeuq-anr hawteq-euq mae nar, zaqdeuq jir ni, maqngeur, arbawr maqngeur, nawr arbof maqjawr haq ngar arbof jawr-iq, ngar paqlinya te paqnya tov jawr jir-euq beu nawmaf geur jeq siqnya aer le. Haeq nymr pov-aq zaqdeuq nar yawqha nae jawr-awr sawr-eu jeq-anr bae ja lar mae nar. Narkhoer mirnae iqnan aqdui ha maeqbawq gmler nya ni-aq, nawr nya-eu jeq ngar nya-eu jeq khoer taq yaf jir-awq. Nuima nuiq-aq nuiyu taq-awr nae tiqghaq nuinoeq tiqghaq bidzaq dov-awr, garkawv teughaq dovlar-euq nar, garkawv tiqjeq nav bawq ma laer nar, yawkawr-aer ja shaq-eu laer taq taeq. Maeqbawq mr teu lawr lawr, yawkawr-aer ja shaq-eu laer taq taeq. Yawkawr-aer ja shaq-eu laer taeq nar aqjeq-aer khawf ni laeq-ir jeq dovlar mae. Ngaeq jaq pyaeq jaq pyaer jaq-eu jeq dovlar. Aqlawq lawq laer nuima yawnanq nanq laer arlawr, nawr ja-eu jeq-anr ngar narhaq ngar nya-eu, ngar ja-eu jeq-anr nawr narhaq narhaq-aer tiqghaq tirghaq nuima nuiq-aq nuiyu taq-awr nae maeqbawq ya bawq geuf-a. Aqmeq ma yaqnyir-awq. Haeq-eu mirnae iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-aer jawrgeuf-a ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima nanqyu ni pi-awr nae arlawr daef-euq mae. Narhaq gar Dawqdaq-eu sanqbof 22 deuv yaf oeq-anr yaer lafkhoer laer taq, nuinanq nuiyu-anr Yahweh Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. ไทยพระคัมภีร์ บำเหน็จของความถ่อมตัวและความยำเกรงพระยาห์เวห์ คือความมั่งคั่ง เกียรติ และชีวิต Iqnan aqdui ha nuima nuinanq nuiyu taqnya-eu nar, tsawrhaq aqdui ha-anr maqciqhuiq, aqdui ha-anr maqjaceuq, aqdui ha-anr maqnoeqpoeq ghawqni tiqjeq maqngeur-a yaeqnyir-awr, Miqyaer aqdui-anr jaceuq naeqlaf nar, aqmeq ma yaeqnyir-awq. Iqnan aqdui ha aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaq nae jaceuq lar-eu jeq-anr ardzaeq-aer taqmawf. Tsawrhaq nae taqhuiq lar-eu jeq-anr ardzaeq-aer taqmawf. Tsawrhaq nae ciqhuiq, tsawrhaq nae jaceuq teu-aq, aryamq jaq. Iqnan nawq-anr jaceuq naeqlaf nga laer-aq, aqkar nuisawq nawq-anr muir-eu ghaq pyeuflar nya. Aerkhawf ni Miqyaer maqngeur. Miqyaer-aq, aqduimaf-anr jaceuq naeqlaf-eu teu-aq, aqdui ha daef gar mr gar noeq gar haw-awr, aqdui ha-anr marmar dir jaceuq-eu dawqkawq nae jaceuq naeqlaf-eu mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq maqngeur. Tsawrhaqzaq maeqshi jaceuq nga laer-aq, narhan aqgeu jeq laer ghae maqsiq. Aqmeq. Khoermirnae aqcawq nae ciqhuiq-eu jeq-anr taqmawf, aqcawq nae jaceuq-eu jeq-anr taqmawf. Miqyaer ngaq-anr jaceuq-awr, Miqyaer ngaq-anr taqhuiq, Miqyaer ngaq-anr ciqhuiq naeq-aq nar, khoermq-anr lof, khoermq-anr lof nar ghaq. Iqnan ngar aer ma lawr, yawqjawr navluf aqdui ha pafpawr-eu Kalizaq mur lafkhoer sheuqghae-eu teu, tiq yar nyiq yar ghaq nuima ngar mq lavtsaq nya. Aerkhawf ni iqnan ngar noeqtsaev-euq tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-euq nuima-anr lavtsaq nar ghaq ma. Miqyaer ngaq-anr jaceuq-awr, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf nar, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq-a nar, tiqjeq maqngeur-a. Tsawrhaq-anr maqtsaq ni parya daef, tsawrhaq-anr maqtsaq ni par mr law hawr-eu khawf, Miqyaer tsaq gar ngar tser-awr ngar mr-eu mirnae, iqnan ngaq gharduq arlawr, aqdui ha-eu pafpawr Kalizaq mur lafkhoer gardzaq garkawv tiqjeq nav javlar-eu maqaer, aqgeu jeq javlar-eu maqaer, ngaq gharduq-aq khanqlanr-eu teu ardzaeq maqjanr nya-a. Jeq mirnae laer aer-eu nar, aqgeu jeq mr maqkaq, guiqlanq shar-awr nae garma kuirtof ciq-eu mae. Aqjeq mr maqkaq, ngaq-euq nuinoeq taef-aer maqgeuf arlawr, aqdui ha กรรมการ deuq, aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf-anr maqngaeq cawq nga, maqbawq dzaq nga laer-aq, กรรมการ aqduimaf nae tserdov taq-awr bijawr taq-euq กรรมการ deuq nae maeqbawq maqmr ni mr-eu laer tiqjeq maqjav siq. Haeq khoermirnae iqnan aqdui ha, heu-aq Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni mr-eu mir-a. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni aqdui ha cantae luf-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, cantae-eu deuq-aq jawr-eu lof-aer sheuqghae-eu deuq-aq bijawr-eu teu mae. Arlawr, iqnan aqdui ha nymr baw-euq nar, nymr tiq nymr lafkhoer sheuqghae-eu aqda ya jawr-eu maqnga, sheuqghae-eu aqma ya jawr-eu maqnga. Zaq taef-aer daefnya jawr nya mae, maqdaef maqjawr nya. Iqnan aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer khawf nae ghae tiqkawv mae arlawr, sheuqghae-eu saqlaq ya jawr-eu mae, cawba-eu garma kav nya bijawr-eu mae. Aernar khoermirnae iqnan aqdui ha aqma aqda-euq nae bawq-awr bir-euq gar ya cantae mae nar, zaqdeuq uqdeuq nar, khoermirnae aqduimaf-anr bae ghaq heulof bif ma arlawr. Aqdui ha tiqghaq tirghaq nuima nuianq nuiyu taq-awr nae yawdaef daef-euq nar, gardzaq garkawv-aq tiqjawr ghae nae maqdov lar nya. Aerkhawf ni tiqghaq tirghaq nuima nuianq nuiyu taq-eu jeq maqjav-euq nar, gardzaq garkawv dovlar paq-aer maqghae-eu gar nae gardzaq garkawv dovlar nya-a nar, aqduimaf tsawrhaqzaq-eu baqmaf-aer jawr-eu heu nar lawr. Heu-aq, iqbax-euq aryoeq tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr, aqduimaf tsawrhaqzaq lafkhoer. Iqnan maeq-eu garkawv uqdzan, tiqkawv lof-aer gmq-eu nuima anr, tiqkawv lof-aer gmq nuima anr, จงมีหัวใจของความสามัคคี ardanq bae-eu dawq, nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน nyiq kawv tiqkawv tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq. จงเห็นอกเห็นใจกัน smq kawv tiqkawv aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer gaq-awq. จงรักกันฉันพี่น้อง oeq kawv tiqkawv nuima nanqyuni ghae-awq. จงมีหัวใจอ่อนโยนและถ่อมตัว Uqcif tur naeq-aq sher guiqlanq shar kar-eu. Ghawqshaq gaq nya-eu ngamaf-eu Miqyaer-awr, nawq-anr jaceuq ma. Iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer nuima gmq-eu garkawv-anr tafler-awr